Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Александр Бекузин. Бур ӵукнаен. Элькунамы сюресъёс вылын кышкыттэмлыкез ӝутонъя выль программа дасямын луоз. Алиез программа туэ йылпумъяське, но та удысын сэрттоно-пертчоно ужпумъёс трос на. Соин ик 2014-тӥ, 2016-тӥ аръёслы сыӵе ик нимын программа дасяны пуктэмын. Со сярысь вераськон мынӥз Кун Кенешлэн азьвалтэтэзлэн кенешоназ. Программа улсын сюресъёс вылын югдур шӧдскымон умой пала берытскиз. Адями бырон, сӧсырмон учыръёс кулэсмизы, но мытэм ужез азьланьтоно, шуизы депутатъёс. Вужез программалэн йылпумъянъёсыз вылэ пыкиськыса, воштон-ватсанъёс пыртыны ӵектэмын. Кылсярысь, каръёсын куд-ог пусъёслэн кулэлыксылы саклык висъяны косэмын. Автомобильёслэн лыдзы йылэмен та ужпум лэчыт луиз, урамъёсын автомобильёс тымисько. Выль программалэн координаторез луоз транспортъя но сюрес возёсъя министерство. Озьыен, бадӟымгес саклык висъяськоз сюресъёсты тупатъянлы. Водительёсын куронъёсты быдэсъямтэ понна штрафъёслэсь люкаськем коньдонлэсь 80 процентсэ программаен чаклам ужпумъёсты быдэсъянлы висъялляны чакламын. Бусы ужъёс йылпумъяськон пала матыкто. Туннэлы кӧс куазен сэрен удалтымтэ юос гинэ кылемын, соосты но матысь нуналъёсы утялтозы. Кын улэ кизён озьы ик йылпумъяськиз ини. Бусыосын кын улэ гырон ужъёс азьланьтӥсько. Пудо сиён туннэ нуналлы йырлы быдэ 17,3 центнерен дасямын. Со йылоз на. Та вакытэ гурт возёсъёсын трос аръем турынъёсты араса гуосы тыро. Собере югдурез воштыны юрттоз кукуруза. Зоръёс кутскем бере со умой ӝутскиз. Табере вуэмзэ возьмано. Быдэсак асьме элькунын 23 000 гектар киземын кукуруза. Кукуруза туж чебер, и туннэ 200, 250 центнер котькуд гектарысьтыз бичало. Ӧжыт вазьгес на али кукурузаез октыны. Сое октӥськомы, особенно куке шуиськом, зерноез мед вуоз ӧжыт кукурузалэн. Куазь кынтӥз ке ӧжыт гинэ, пужмер ортчиз ке, собере шедьтӥськомы октыны. Вавожын туннэ спортъя но тазалыкез юнматонъя огетэз сӥё-дано усьтозы. Та луэ элькунысь ёросъёсын ӝутэм нырысетӥез таӵе ужъюрт. Отчы одӥг липет улэ интыяськизы бассейн, йӧ каток но фитнес-центр. Со сяна но татын тазалыкез юнматыны амалъёс луозы. Кызьы шуиз элькунмылэн азьмуртэз Александр Волков, та огет вавожъёслэн тыршыса ужамзы понна кузьым. Мукет ёросъёсын улӥсьёслэн но таӵе ик огет пуктыны мылкыдзы мед ӝутӥськоз. Арлы быдэ Удмуртиысь туризм объектъёсы 100 сюрслэсь уно адями вуылэ. Со сярысь ивортэ Ростуризм. Шаермы сяна, Россиын туризм ласянь азинлыко ужась 26 улосъёс пусъемын на. Ведомство улосъёсын улонэ пыӵась туризмъя маршрутъёс, ӵектосъёс сярысь ивортодэт люказ. Соос пӧлысь вить тужгес но устоосыз быръемын но азинтыны коньдон висъямын луоз. Удмуртия та ласянь трос мар ӵектыны быгатэ. Шаерамы 2000-лэсь уно культурая но история синпелетъёс, 280-лэсь уно инкуазь памятникъёс, 30-лэсь уно музейёс, 80-лэсь уно гостиницаос, шутэтсконъя базаос, тазалыкез юнматонъя но спортъя лагерьёс. Шарканын удмурт Тол Бабай, Гракын Баба Яга, Играын Лопшо Педунь но трос мукетъёсыз. Берло дыре шӧдскымон азинскиз этнотуризм. Котькыӵе гуртлэн вань аслаз аспӧртэмлыко интыосыз, вашкала дыръёсысь мадён-веранъёсыз, арбериосыз, лулчеберетэз. Нош соосын тунсыкъяськисьёс трос. Нылпиосын отчы вуылон трос шумпотон но умой мылкыд пыӵатэ. Та ласянь рос-прос ужало Кияса ёросын. Удядьын удмурт корка сярысь туннэ кунгож сьӧрын но тодо ини. Туэ со вӧзы ватсаськиз на Вуж Салья гуртын Салья-Дор усадьба. Туж трос туристъёс, каждый арлы кык пол будыса мынэ туристъёслэн лыдъёссы, кудъёсыз татчы вуо. Со сяна ми ещё асьме республика, элькунын ортчытӥськись туристической спорт, туризм, отдых. Вот вал сыӵе бадӟым сыӵе выставка. Отчы пыриськиськом котькуд ар. Туэ мартэ Москвае ветлӥм, отын тоже ик удмурт элькунэз Министерство туризма, спорта и туризма. Со милемыз отчы тоже ӵектӥз, но ми согласиться кариським. Эн палэнскы, тазьы шуо Удмурт кун филармониысь Шулдыр ӝыт театрысь артистъёс. Удмурт кун филармонилы туэ тырме 75 ар. Юбилейлы сӥзем концертэн со усьтоз сезонзэ но. Нош выль сезонзэ татысь удмурт эстрадая Шулдыр ӝыт театр кутске выль проектэн. Нимаське со «Выль куара». 10 егит кырӟасьёс но соослэн дышетӥсьёссы, филармониысь артистъёс ӵошатскозы. Репетицие вуылӥз Вероника Ваулина. Раз, два, раз, два, три. Мусое, мусое, ойдо вераськом, мукет мес ышты савай важе учком. Ижкарысь Софья Булдакова тужгес но усто куара ним басьтон понна нюръяське. Дышетӥсез — филармониысь артистка Наталья Стерхова. Софья шумпотэ, та проектэ сюриз шуыса. Вормем потэ, вераны лаж. Но ӧй ке но басьты та нимез, уг ӝожомы. Когда участвую в конкурсах, я, ну, не расстраиваюсь, когда проигрываю, потому что это мне даёт ещё больше, чтобы в дальнейшем заниматься, совершенствоваться. «Выль куара» проектэ пыриськозы 10 егит кырӟасьёс. Концертын нырысетӥ люкетаз кырӟалозы соло, нош кыкетӥяз филармониысь артистэн ӵош. Кырӟанъёс но быръемын пӧртэмесь: кин ке шудоз арганэн, кин ке эктыса паймытоз. Нош выль, тужгес но усто куара луоз одӥг. Милям потэ усьтэммы таӵе выль куараосты, егит куараосты, мед соос удмурт калык тодоз, мед соос дышетскозы, кызьы асьсэды сцена вылын возьыны, мед соос дышетскозы профессиональной артистъёслэсь. Озьы ик милям укмыс кырӟасьёс вань ни, но эшшо вань одӥг буш инты на. Со буш интые Шулдыр ӝыт театрысь артистъёс егит куара утчало на, со понна кастинг радъяськоз. 26-тӥ но 27-тӥ куарусён толэзе мылкыд карисьёсты филармониын возьмало. Озьы ик филармония аслэсьтыз юбилейзэ пусъе. 75 ар тырмоназ со выль сезонзэ выль концертэн усьтоз. Отчы но Шулдыр ӝыт театрысь артистъёс рос-прос дасясько. Самой яркыт номеръёс, кудъёсыз герӟало, одӥг кырӟан нименызы уже адямиос валало: со филармониысь коллектив, со Шулдыр ӝыт, татын сыӵе милям, ӟуч сямен вераса, хит кырӟанъёсмы ваньмыз пыртэмын луозы. Но жаляса верано, котькуд коллективлы пичи гинэ дыр сётэмын, соин со дыр куспын возьматыны кулэ быгатэмдэ но, кырӟаны быгатэмдэ но, астэ сцена вылын воземдэ но, и филармониез яратэмдэ но. 75 ар куспын филармония бадӟым воштӥськонъёс пыр потӥз. Туннэ нуналлы вераны луэ, со йыг-йыг сылэ пыд йылаз. Ваньмыз со быгатӥсесь артистъёслы луыса. Туннэ нуналлы но шумпотымон: филармоние выль куараос, выль кырӟасьёс лыкто но шуо: эн палэнскы. Вероника Ваулина, Григорий Фомин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Эшшо одӥг ивортонмы вань на. Туннэ Ижысь техникая кун университетлэн дышетсконъя но спортъя Галёво центраз пыдын ветлон спорт туризмъя чемпионат ортчоз. Со туэ куинетӥзэ радъяське ни. Слётэ университетысь факультетъёслэн но студентъёслэн мерлыко огазеяськонъёссылэн 15 командаоссы пыриськозы. Вормись команда Приволжск федерал округысь техникая вылӥ дышетсконниослэн куинетӥяз турслётазы Калашниковлэсь нимзэ нуллӥсь техникая университетлэсь данзэ утёз. Улосвыл куспо вожвылъяськон ортчоз куартолэзь пумын. Таин ваньмыз. Нуналды чакламдыя мед ортчоз. Ӟеч луэ.